Còmhla rium gu na duaisean FilmG. Tha mi dìreach air ràinig a Ghlaschu agus chan eil dad air m' aodann, agus chan eil dad agam airson cur ort a-nochd. So, feumaidh mi a dhol gu na bùithtean. Ma tha mi a' coimhead beagan salach, feumaidh mi a chur fake tan air an sròn agam, agus seo, agus chan eil dad eile air m' aodann. So, chan eil mi salach, ach bidh mi a' coimhead nas fheàrr a-nochd. Fàilte gu Glaschu. Tha mi cinnteach gu bheil sibh eòlach air an t-àite seo. Chan eil na bùithtean fosgailte agus tha an t-acras orm, so tha feum agam a dhol a dh'fhaighinn bracaist, ach I know where we're going. Bidh mi an-còmhnaidh a' dol chun an aon àite sa bhaile airson bracaist, agus tha sin a' ciallachadh coiseachd snog tro na sràidean brèagha Ghlaschu. An-diugh tha sinn a' dol gu The Wilson Street Pantry. Dh'òrdaich mi rola maidne le pulled pork, avocado, ugh agus chimichurri, abair blas. A-nis, le mo stomach làn, bha mi air rud freagarrach a lorg airson na duaisean. Mar as àbhaist, dh'fhàg mi seo ro fhadalach agus bha agam ri gluasad gu luath. Gaol agam air fasan an earraich agus an samhraidh agus bha mi a' smaoineachadh gum bi tòrr dathan anns na bùithtean, ach cha robh. Dìreach ann am bùth ùr aig And Other Stories agus tha e bòidheach. Ach chan eil fhios agam dè tha mi ag iarraidh a chur orm a-nochd, agus tha mo chridhe dìreach mar bu mi faireachdainn sin. Is toil leam an dath seo. Is toil leam am baga seo, 's e dath àlainn a th' ann. Cha robh mi air faicinn dad a bha a' glacadh mo shùil. Is minig gun lorg mi dreasa no rudeigin ann an COS, ach chan eil càil an seo, so chan eil fhios agam dè dhèanamh a-nis. Tha tòrr rudan àlainn ann, ach chan eil càil airson. So, tha Victoria's Secret a' tighinn gu Obar Dheathain. Zara, an aon sgeulachd. Pìosan àlainn ach gun dad a bha a' faireachdainn sònraichte airson an oidhche seo. Bha mi a' faireachdainn nearbhach, ach bha fios agam nach biodh biadh aig an tachartas. Agus leis gu bheil an sabhs salad uachdarach aig Nando's air ais mu dheireadh thall, stad sinn airson rudeigin luath mus deach sinn air ais dhan taigh-òsta. Tha mi a' faighinn deiseil airson na duaisean FilmG a-nis agus I'm nervous. I am a shy person and this is very much out of my comfort zone. So, tha mi dìreach, hang on a second. Seall. Seall. An fhalt agam, I'm putting loose curls in because I know as soon as I step outside and it's windy and it's a little bit rainy, those curls are gone, but hopefully my hair will be smooth enough that it looks nice. Fios agam gum biodh coltas an t-sìde mar seo, mar sin cha do rinn mi cus de m' fhalt. Bha mi dìreach airson a bhith a' faireachdainn snog ach fhathast mar mise fhèin. Tha mi gu math introverted agus bha seo fada taobh a-muigh mo raon cofhurtachd. Bha mi a' fuireach aig taigh-òsta Moxy agus fhuair mi a-mach gu bheil deoch an-asgaidh agad nuair a bhios tu a' fuireach ann. Sin gin agus tì reòite airson mise, rudeigin airson na nearbhan a shocrachadh. Abair blas, cha robh mi air feuchainn air a leithid roimhe ach dh'fhaodadh mi a mholadh gu cinnteach, agus dìreach mar sin bha an t-àm ann. Measgachadh de nearbhan is toileachas. Chuireannan, tha sin math. Cha robh dùil agam ri duais idir, agus gu fìrinneach nam biodh fios agam, bhithinn air tighinn. Dìreach a' smaoineachadh mu na dhol air an àrd-ùrlar, air beulaibh 500 duine, cha mhòr nach robh sin ro mhòr ach cho luath 's a chuala mi an t-ainm, bha crith nam ghuth, agus cha mhòr nach do thòisich mi a' rànail air an spot. This is all thanks to you. I may upload the videos, but that means nothing without your support, your watching, and your interacting with me, and I don't for a second take that for granted. This film was for us, it was about us, and I am just so thankful for the community that we have. Tapadh leibh.